بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ہسدے رہو، وسدے رہو تے کھیڈدے رہو تے سدا سلامت رہو۔ بابے دی ایہہ دعا ہے تہانوں، یوٹیوب چینل والیاں نوں۔ اللہ پاک تہانوں خوش رکھے۔ اللہ دے بندیو، میں جو تہاڈے اگے منت کرناں کہ ٹلڑی کھڑکائی کرو تے سبسکرائبر وی کیتا کرو۔ او بابے دیاں گلاں نئیں لبھنیاں، ایہہ پلے بنھن والیاں نیں۔ اللہ دے بندیو، پرانیاں گلاں تے نویں دور وچ دسدا واں۔ ایہہ کھڑکیسو گے تے میری نت نویں توں نویں ویڈیو تہاڈے کول اوسی گی۔ لے اج سن لو اج دی گل۔ اس وقت دے وچ نا، جیہڑا پہلا وقت آ 85، 86 دا، 82 دا، 83 دا، 84 دا، اوہدے وچ او سب توں پہلے تاں جدوں اکھ کھلدی آہی نا سرگھی، بیبیاں لگیاں ہوئیاں ہوندیاں ہن جھاڑو دیون، بازاراں چ وی تے اپنے چونتریاں تے وی تے حویلی دیاں صفائیاں تے۔ کچے مکان ہوندے ہن، پردہ پُردہ تاں ہا کوئی نا، ایویں حویلیاں۔ اوہناں بیبیاں فیر بھتا وی لے کے جانا۔ بھتا کیہنوں سدے؟ روٹی نوں۔ جٹاں ہل گھتے ہوئے ہونے، لسی پانی پچھوں لے جانا، پھلکڑے دوویں پکا لینے، اوہ اتے رکھنا تے سر دے اتے رکھ کے گاگر لسی آلی وی تے مکھن نال چوپڑیاں ہوئیاں روٹیاں تے اوتھے لے جانیاں پچھوں۔ ایہہ ناشتہ ہے جی جٹاں دا یار، ہائے، بہت اچھا وقت آ اوہ۔ جناب ہلاں نوں مڑ چھڈ دینا ساڈیاں وڈکیاں تے اوہ ناشتہ کرنا، کھانا پینا۔ اس توں بعد جناب حویلی دے وچوں مجھیں کڈھ کے بنھنیاں۔ سرگھی جو لیندے آہن گے ہل بئی دھپ توں پہلوں پہلوں نا ایہہ واہ لویے، سہاگے سہاگا ایہہ مار لویے گرمی توں پہلوں۔ تے مجھیں کڈھنیاں، چونیاں۔ تے آہ دودھیاں نوں تاں دے بوہا ای کوئی نا، دُدھ آہندے ہن ویچنا تے اوہ دھی بھین والی حد ہے۔ تے ہن تاں بھائی آپ ویہندے پئے او کی ہو رہیا اے، عمراں ای بندیاں دیاں گھٹ گئیاں۔ خورے ایہناں آہ انگریزی خوراکاں نال۔ تے اللہ بھلا کرے حکیماں ڈاکٹراں دا، اوہ آہندے دُدھ تاں پیو ای نا۔ دُدھ نا پیویے تے ہور کی پیویے؟ چاہ وی پھوکی، نشہ۔ سگرٹ نئیں پینی تے آپ جڑے رہندے۔ میں تاں پیتی کدی نئیں زندگی اچ، سگرٹ نوں ای مونہہ نئیں لایا، نا ہور کوئی نئیں۔ آہ چھوہر کھاندے نیں، برمات ہوندی اے، آہ وچ رکھ لیندے نیں ہوٹھاں تے، پتا نئیں کی اوہ رکھدے نیں۔ تے اک پُڑی جیہی ہوندی، میں کیہا، "ایہہ پترا، اوہ کی نیں؟" اکھے، "بابا، تینوں نئیں پتا، توں اپنا کم کر۔" میں کیہا، "ٹھیک اے جی، میں کم ای کردا پیا، تسیں اگر دھکی پٹی چائی جاؤ۔" اللہ دے بندیو، تسیں سیانے او۔ اوہ نا مینوں اک اوہ لئی وجے چدولا جیہا بنا کے کہ بابا ایہہ رکھ لے توں وی۔ میں آکھیا کہ ایہہ کی اے؟ لے دوئے دن میری اوہدی جیہڑی اے نا آہ برمات توں، خوشبو توں، پیڑ ای نئیں لتھی۔ پتا نئیں ایہہ کیویں رکھ لیندے ہن، پتا نئیں اوہ چدولا جیہا ہے کہ آہ بکری دیاں مینگناں نئیں ہوندیاں، انج دا ہوندا اے۔ تے ایہو جیہیاں چیزاں جیہڑیاں نیں، اوہناں نوں ویکھو بئی اللہ دے بندیو، ساڈے جیہڑے نوجوان اوہ کدھر نوں جا رہے نیں۔ اگے ماں پیو خیال رکھدا، روٹی، دھی بھین باہر ہونی، پتر باہر ہونا تے روٹی نہ کھانی اوہناں، سارے کنبے اکٹھے ہونا تے کھانی۔ ہن آپ آپنی کھا لئی اے، دوئے لگ اگانہہ پکا کے کھاندے جاون۔ اللہ دے بندیا، آپنا ڈھڈ آپنا اے۔ آہ اس دور دے وچ سکا کوئی وی نئیں کسے دا، نا اولاداں اوہ نیں تے نا رشتے داریاں اوہ نیں تے نا، آپنا دم ای دم نیں۔ تے اوتھے جواب وی اللہ تعالیٰ نوں آپ دینا ای نیں، ایہہ اولاداں شولاداں کوئی نئیں ہونا۔ ایہہ تیرے تے جو ہے فرض، میں دسیا ہویا، اشرف المخلوقات ہے تے اپنی اولاد نوں کیوں نئیں سمجھایا؟ ایہہ تے گنہگار بندے آں، جتنا کو ہے، اتنا کو دس چھڈنے آں، اگلا عمل کرے، پر اوہ خود کریندا ہے، فیر اگلے نوں میں دسنا۔ جیہڑی گل میں نا کراں، اوہ میں کدی نئیں دسی۔ اچھی تربیت کرو، اچھیاں لوکاں چ بہو، تہانوں گلاں لبھسن۔ آخر دے وچ سلام اے تے پاکستان زندہ باد۔